Shvngbe svng pà mvrá. Dèni Gvrayí zi we rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tøp 26 kèní 16 tøp 4 høq taq shvlv́m wàí. Nøt shvlǿmshú tuq daq kvt shvkse wáshì rà we dá. Wedø ínìgø vpè yv́ng kèní bung daq nø namaq yv́ng svng ngàí dvzv́rlv́m í we dìnglòng pvlacè nøt shvlǿmshú tuq daq kvt nø ngà dvpvt shvkse ang wáshì daqe. Nvmlat kèní ngà nvng tiqdø vlì rvt nø namaq nø shvkse èwáshì longnønge. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø namaq nøt mvtìnlv́m rvt íe. Angmaqí namaq svng júrøt chø̀m kèní èlongnøng nø èshvt vtnønge. Namaq svng èshvtnøng rì nø angmaqí yadø wàò lòng nø Gvray kaq dvzøm mì we íe wa dvdvmò we rvtø̀ tuq ràe. Angmaqí nø vpè svng gø ngà svng gø mèsháshì rvt nø yadø yadv́ng pv̀n wàò lòng íe. Ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtáì we nø werì bø̀n long dvgvp ngàí yarì dvng vgv́m dvtúì rì svng namaqí dvdvm rǿnlv́m dvpvt íe. Yadv́ng pv̀n dang namaq svng nv̀mlat kèní mvshø̀nò we gø ngà nø namaq nvng shvni vlì rvt íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq, kàngpè Yesuí ngà svng èshòngshà nìnø ngà dvtú shvngøt kà svng cv̀n rì íe wae. Yakà nø nøngmaqò kv́mnøt tvrà nvng shóngnøt svng dìnglòng dang shvkse wáshì lv́m dvng íe. Kàngpè Yesu Kristu svng shùng èwà we nø kà taq kèní wv̄m mèí kà shvdún vsvng tiq gǿ svng shúngshì bø nìnø angò kà nvng angí dvzv́r we bv̀nlì vrv́m wá ràe. Wedø Gvray Gvsvng kaq shóngshì nìnø ang mòngkà nvng dvtú shvngøt we dang svng zv́n dvtut cv̀n nìnø mvré zaq shóngnøt vdòng taq kèní shvdøng shvngangshàì nø dvcì lvpat gønshaq lúnlv́m shvkse wáshìrì ílóng dvpvt dvzaqshàí. Dèni mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm vchv̀ngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀ng lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì let lúnø shvngbe svng oqà.